Ẹ ma wẹ do jere so funny, eh? Owie vbe ota, owie vbe ota. Vbọ ẹne ne Sharon vbe bọbọ jọ ẹsẹ ne wu vọn. Ẹ ti vẹ. Owie vbe ota, owie vbe ota, because ugbẹnso wa vbe ye eke ne ọ ma na wrong wẹ, wa vbe ya ye eke ne ọ na vbe ru se, a wa ye ya oha ya khian yẹnyẹn. E burial gha fo, emwa ne ọ ya fẹ gha kpa, de emwa ne ọ kẹ wẹ kẹ? De emwa ne ọ ghi kẹ wẹ kẹ? Okay, at the end of the day, de emwi na ghi ru na, ẹyọn gie ọma, for me, ọ ma gie mwẹ. Ọ ma gie mwẹ. Vbe Sharon kpa. E phone is in my for 4, 5 days. I na tie tete, wa gbẹn message, wọn wa line also. Ma ghi miẹn egbe vbe odọ ẹre, iye Sharon na, why your phone no dey go? Ẹ, ọ iran na tama evba ni, wẹ te ọ wa dẹ phone yọ, because she no go fit, wetin no do akhuẹn ni, vbọ wẹ, ovbi ẹre na wa dẹ phone yọ. Even ọmwa ne ọ tie mẹ, ọmwa ne ọ tie mẹ ne imẹ ya rhie ya tie emwi ne imẹ ru, ọmwa ne ọ rre uwu owa ni nọ. Vbene ọ wa ya sunu, ọmwa ne ọ rre uwu owa tie mẹ, ne imẹ ya ladian, italọ na wa la khian mwẹ egbe. But I ghi wẹ na, ọ na do gbe mwẹ na, wẹ gelegele de ne ọ ghi ọghe mwẹ vbọ. A kpolo iye mwẹ ne ọ tota ghe ne ọ koko. Let's get this my republic ni wa ta ite ni ya ladian. Wẹ nọ gha ki egodi. Iran ya help iye Sharon vbe owa. Egodi dede gbe ya je evba. Imẹ de phone yọ vbe 5 days ni, imẹ i se evba ni vbe the Sunday ni, because na feel like na wẹ, ne I vbe mu Mimi ya tuẹ iye nọkhua. Na wẹ mẹ ma mu Mimi tuẹ iye nọkhua, that was a big lie. I na wẹ ne I vbe mu ya tuẹ iye nọkhua, ọtẹn mwẹ ne kherhe ọ mu mwẹ gha khian. Ma i se evba ni ghe Golden vbe evba, ya ya fẹ vun palọ. Mimi, ọ wa se evba, ọ wa ni wa hae. Ọ wa hae. Iran wa la wa na wa shout, "Mommy, Ọ wẹ mommy is coming. Ọ wẹ okay. For this few parts wey be say nobody dey, she don dey, nobody dey even dey memorize am, dey summarize am by her mother. Not she don dey know already say. Forget am, yeah. To be iga re pama. Vbene ẹdẹrẹ ivbe khian o, ya vbe wẹ tofo ne ivbe khian, mẹ mẹ i gha rẹn ọghọ wa ya o. I na wẹ nene iwinna ne iran kue vbe khu mwẹ vbe self, iran na rhie emwi ne unu ne I ke ye ma rhie ne unu mẹ. I na ọ ma kan mwẹ na, de nọ iwinna, de nọ igho, ọmwa kpa na, ẹ ọmwa wu na. I vbe zẹ owa evba ni, anything iran ni, even the rest ni mẹ ye vbe de sterilize, I na ka de na ya rhuọn mẹ vbe ọghẹ iran na wi iran mu ni nẹ. Eri ya rhie supermarket. I na do gbe ne iran mu ọmọmọ ne ọ da biẹ, ne iran mu mẹ, iran na do viọ amẹ, iran na do viọ emwi eso, I na wa vbe do ye obọ rrọrọrọ. Since na e receipt, emwi na na ya sterilize evbare. E sterilize ghe evbare, ne iran dọ 50 something euro. E receipt ọ gha ye gue vbe mẹ ye pharmacy ni ya rhie igho mwẹ werriegbe. Vbe ọghe sterilize nọ rrọọ. Vbene I yo ya, vbene I ye eke nọ ye, ọghe hospital, ọ ma rrọọ o. Ọghe hospital, mẹ rẹn ọghe ọse mwẹ kpa nẹ. Vbene I ye eke ne ọmọmọ na da biẹ ye. Vbene I ye eke ne ọmọmọ na da biẹ ye, Sir Stainless. Eri ye, e side avbe Lizzy, I vbe ya miẹn Mimi nọ rrọọ. Kakabọ, yes. I vbe ya dee. Uwẹ rre sẹ, ọ na vbe yi igho ne Mimi, ọ na yi 100 euro, ọ na vbe, I na wẹ miẹn 100 euro na, ọ khian rhie emwi rhọkpa na, na rhie McDonald's, na rhie anything. Miẹn. Even another day, I wa miẹn owa, owa nọkhua. I na miẹn owa nọ se, I na wa vbe dọ na okay na mu gie because ọ tie, "Mommy, mommy," ọ wa vbe fian, ọ wa vbe rhie eso, "Mommy, mommy." I na wa vbe dọ, vbene I wọọ ni, eri u ne ọmọmọ nọ rre obọ nọkpa. Ẹ wẹ te I gheghe wa tota owa mwẹ na wa họn mwẹ na wa da so. I gha ru nena, I was feeling that space because I ma ho ni biẹ kana, ni a suffer ni emwi rhọkpa ru iran. I gha sẹ Automatically, that little Mimi of an agent, so nobody get, but she don already know say she no get mom again. Yeah. He got said, yeah, you would. Even wọn ni ka ta ma ẹ, wọn gha rẹ ke ni jẹ. The trauma is already there already. Ẹrẹ ẹ ma ise wẹ see mommy, ọ wẹ mommy is coming, ọ wẹ okay. For this few parts wey be say nobody dey, she don dey, nobody dey even dey memorize am, dey summarize am by her mother. Not she don dey know already say. Forget am, yeah. To be iga re pama. Vbene ẹdẹrẹ ivbe khian o, ya vbe wẹ tofo ne ivbe khian, mẹ mẹ i gha ọghọ wa ya o. I na wẹ nene iwinna ne iran kue vbe khu mwẹ vbọ self. Iran na rhie emwi ne ni kẹ ye ma rhie ni umẹ. I na ma kan mẹ na, de nọ iwinna, de nọ igho, ọmwa kpa na, ẹ ọmwa wu na. I vbe zẹ owa evba ni. Anything iran ni, even the rest ni mẹ ye vbe de sterilize. I na ka de na ya rhuọn mẹ vbe ọghẹ iran na wi iran mu ni nẹ. I na ya de na ya sterilize feed bottle ọghe avbe feed avbe iran na vbe ya dọ ni. Mẹ mẹ ẹdẹ ne mẹ wi mia ya mu ni, ẹ a ya tie mẹ wẹ ghe emwi ne ọ sunu vbe owa. I na vbe owa ne vbe owa vbe ye, ne a te react. I ghi react for no na ye na mẹ, maybe mẹ nọ. I just forget myself, react anyhow. But of which the next day I came for out. Florence. I came out to apologize. You give her a chance. Make I see come my out. Thank you. Aro vbe iye mwẹ nẹ, bọrọ vbe iye mwẹ, iran ya ka ni iye mwẹ. Fine, I ma ye vbe iye mwẹ, iye ibe mẹ, iye mwẹ ya wẹ. Tọ ẹbọ na ẹte ni iye wa ma lẹ gberu ni ni vbe rẹ. Ya, isẹ, tọ wa gbọn. Isẹ, mama, isẹ. Mẹ, the next day, you know what, iye mwẹ na vbe rule, ma not iye mwẹ. Wẹ ni mu agbetẹ mwẹ. Eyẹn wa te iye mwẹ, iran wẹ mẹ wẹ na mu ẹre owa o. Mẹ wẹ ni ne emwi o. Mẹ wẹ na mu ẹre owa, iran ya ta iye mwẹ ladian. Iye mwẹ do a iyan. Ina wẹ iye mwẹ do a iyan. Ina wẹ je dictator. Ọni na do a iyan. Ọna bolo fua. Why, no guan, I got bad friend, bad friend, bad friend, bad friend. Now, so, area gale, why I bad friend and I bad friend. Nọkpa wẹ rhie okhian mwẹ si emu, ọ wẹ okhian mwẹ ma ku ọmọ, ọ viẹ iwẹ nọ, even wẹ na na sọ vbe nọ de wa vbe ta nẹ nian o. Vbe ọ gu vbe ta, alọ ma ọmwa dẹ. Ma vbe Izzy mi ka miẹn egbe through Sharon. Maybe Sharon wa vbe tie mwẹ, my friend, my friend, ọ wẹ la wo wo, ọ si iran rre, wa ti gi ma ladian, I wẹ okay, ọ wẹ you know na, I trust you na, you no dey fall my hand. Ma ya fẹ vbe la, ma vbe Izzy afa afa ma tu egbe, ma ọ sẹ. Ne ima na do a miẹn egbe vbe odaro hospital, mu diakhẹ egbe vbe olurho, ẹ i do ya miẹn nọba. Ẹ i do ya miẹn nọba wẹ ne a tie wẹ, in case wẹ maybe ẹdẹ ne a gha khian na a te kena khian na a vbe egbe. Na gha na a ru wẹ area massage obọ, area massage owẹ, area massage nọkpa. Ẹdẹ ne ọ te iye wa vbe rre, ah, ẹdẹrẹ, because ọmọ ne egbe balẹ khin, ẹdẹrẹ iran ka te mu ohu. Ẹdẹ ne ọ te iye wa vbe rre, ọni ẹdẹ ne ọ ma wa vbe miẹn amare nẹ for 1 week. Ọ i wa rre, wa su wọ, wa ladian, wa mu ifu ye. It's too much. People are entry here too much. People are, no, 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 they have to stop it. People are, mona kevere. Wẹ ne ọ wa vbe deba na wa vbe miẹn na stop in emwa na, wẹ they need to stop in their entry here. Wẹ gha ọnọ na, vbọ zẹ ne wẹ ma na rre kẹdo wa de ne do gha monitor emwa na. Ne I do miẹn ohu vbe ọ ghi rre emwa na, na miẹn maybe avbe ọ si ọ ghi lẹ kpikpo. Ne uwa vbe ya rre na, ne uwa ya wẹ, wa wẹ sẹ, wa wẹ sẹ. On a note, on a note, any woman, any lady ni gha rre coma, her room don't supposed to remain silent. Noise, especially with that her children, with the cry of the children, with the voice of the children, with noise, with the noise, with the kind of vibration, with noise. All those our gist, Sharon eat, Sharon don get up. Now, all those kind of noise wey be say, Ani magha o, we ma That was, that room don't supposed to be quiet. Wẹ wa sọ na rọ vberriọ ni because of say ma gha khian, iran wẹ the only people no ti tota ye wa ni throughout. Oh, it's the family. Ah, and the family was available for space. Was the family. Eri agbọn Yoruba wey dey hospital, yeah, the only people that can stay here 24 hours or a family or iye, erha, ọmọ, ọtiẹn, ọ fo. Ama na, okay, ma ya gbẹnẹ gọ se ma khin. Teti ma gbẹnẹ gọ tiẹ ma khin. But for dey allow una dey dey there 24/7. Ma say, "Wani, who you be? So that na we be." So that ma wo se ma khin, o se ma khin. Ero ya asu. Even to the extent we drop our document, I give and I okay, ama I on a ni boy allow because different people were coming randomly. It was too quiet, especially on one of our Jeva, and if wa deviator lele gbe fi oni, mẹ no ya ku we ba, mẹ yo dey play around there. Una wey now una start to lose best friend. My dear, you go lost your own. See. You go lost your own. Understand. You go lost your own. People, know how e be. Na your sister. You no go lost your best friend because another person no go use your car. You go die near your best friend. Make dem, make dem. You go, na you, you no go lost because Anything that ever.